صاحب روز شبات. اتا از روزهای شبات، عیسی گندمجار دله جه دیه رد بیه. ونه شاگردون خوشه‌های گندم ره چینه و شه دست جه ساوسنه، خاردنه. اما چند تا فریسی باوتنه: چیسه کاری کنی که در روز شبات جایز نیه؟ عیسی جواب هادا: مگه کتاب مقدس دله نخوندستنی که داوود پیغمبر چه کار هاکرده؟ اون موقع که وه و ونه یارا وشنا بینه، وه بورده خدا سره دله و نون وقفی ره بیته و بخارده و شه یارا ره هم هادا، در صورتی که فقط کاهنون سه اون نونا حلال بیه. باز باوته: من که انسان ریکا هستمه، صاحب شباتم هسته. در شباتی دیگه بورده کنیسه و شروع هاکرده به تعلیم هادائن. اتا مردی اونجا دیه که ونه راست دست خشک بیته بیه. علمای دینی و فریسیون عیسی ره زیر نظر داشتنه تا بوینن آیا در روز شبات هیچ کس ره شفا دنه یا نا. اینسه که دنبال اتا بهانه دینه تا وره متهم هاکنن. اما عیسی که متوجه وشون فکرها بیه، خشک دست مردی ره باوته: راست بواش، همه جلو هرس. وه هم راست بیه و هرسا. عیسی وشون ره باوته: شمه جه پرسمبه، کدوم در روز شبات درست هسته، خوبی یا بدی، نجات هادائن جان آدم یا نابود هاکردن؟ اتا اتای وشون ره هارشا و بعد اون مردی ره باوته: شه دست ره دراز هاکن. وه هم این کار ره هاکرده و ونه دست سالم بیه. اما اونا خیلی عصبانی بینه و با هم مشورت هاکردنه که عیسی ره چه کار هاکنن. انتخاب 12 رسول. در اتا از اون روزها عیسی دعا هاکردن سه بورده کوه و شو ره در عبادت خدا به صبح برسندیه. صبح زود شاگردون ره بخواسته. وشون دله جه 12 تا ره انتخاب هاکرده و وشون ره رسول بخوندسته. شمعون که عیسی ونه نوم ره پطرس بیهشته، آندریاس، پطرس برار، یعقوب، یوحنا، فیلیپ، برتولما، متی، توما، یعقوب حلفای ریکا، شمعون که معروف بیه به غیور، یهودا یعقوب ریکا و یهودای اسخریوطی که وره خیانت هاکرده. عیسی شه شاگردون همراه کوه جه پایین بمو و اتا صاف جا هرسا. ونه شاگردون و خله از مردم از سرتاسر یهودیه، اورشلیم و شهرهای ساحلی صور و صیدون اونجا دینه. اونا بمونه اونجه تا ونه حرفا ره گوش هاکنن، تا شه مریضی‌ها جه شفا بیرن. اونایی که ارواح ناپاک وشون ره اذیت کارده هم شفا گتنه. مردم همه سعی کاردنه وره لمس هاکنن. اینسه که اتا نیرو ونه جه بیرون امو که همه ره شفا دائه.